Sé Festi K'Dans, festival de danse folklorique et de musique traditionnelle. Lidé-la, sa ka vin dè ki moun? Bon, lidé-la, sa ka vin, bon, dè lasosiasion Tibwa, paskè on ti nwayo ki ni labitid dè travay, é lidé-la vin dè ti nwayo-lasa. Mé ka sa ka mandé pou pé òganizé? Sa ka mandé travay, sa ka mandé, nòmalman, fò déja, é fò an dakò, fò travay avè minisipalité-la, é fò travay avè lansanm asosiasion-la, é fò travay osi avè lé moun kè yo ka fè vini, é fò travay osi avè popilasion-la ki an komin-la. É an menm tan osi, fò fè on ankèt pou vwè, èskè sa ké yé, èskè sa pé yé, é ki mwa pou fè sa, é pou pé réalizé pwojé-la, kwa. Finansièman, sa ka mandé? Finansièman, sa ka mandé, paskè sa ka fè twazièm lanné kè nou, Tibwa, nou ka òganizé Festi K'Dans la. É nou toujou péyé tout sé group-la. Dépi prèmié lanné-la, nou péyé sé group-la. Alò, sé nòmal kè fò ou ka òganizé pandan lanné, é pou pé atenn objèktif a-w. É an menm tan, fò ou ka fè dé pwojé é pou dépozé dan lé diféran kolèktivité, é gran bonè, é pou pé édé-w, si ou vé kè réalizasion a-w kontinié viv, kwa. Kijan lé dé prèmié édision té pasé? Nou té fè on édision, nou té fè déwò, é on édision nou té fè an hall des sports la Bouillante. É prèmié-la nou té fè si parking-la, sa té maché bien, paskè fò di kon an té èspliké o dépa, nou té lè nou ka travay avè Léwòp osi. É Léwòp, ou sav, lè ou ka travay avè Léwòp, ou pa ni dwa fè sé moun-la péyé manifestasion-la. Fò fè gratuit, alò nou té fè déwò-la. É sa té bien pasé, anlè parking-la, tèren Bouillante, piskè an ka kwè tout moun-la té vin avè ban a yo, chèz a yo, épi sa té bien, paskè nou té fè tout lé group de la Côte sous le Vent pasé. Bi a Festi K'Dans, sé mèt, kon an di o dépa, sé mèt an valè lé group folklorik. É kon nou sav kè an komin-la, épi la Côte sous le Vent, o nivo tibwen, on pé délésé an kilti. Alò nou, nou ka éséyé jwé wòl an nou, é atravè sa lanméri ka fè, lé komin ka fè, nou osi, nou ka pòté piè an nou a lédifis. Bon, si ou vé kè sé, sa ka kouté, mé fò ou fè dé dèmann dè soubvansion. É dépi ou fè gran bonè, é an ka pansé kè sa kay, kwa. Palé nou dè dat a Festi K'Dans la. Festi K'Dans la, sé di 9 mé o 12 mé. É sa ka fèt a Bouillante. Pandan 4 jou, nou ka fè manifestasion-la. Sa di kwa, dan on prèmié tan, nou ka fè ouvèti a festival-la, piskè fò koumansé pa ouvè pou nou pé kontinié rès an jou-la. É sa ka fèt lè mèkrédi 9 mé, a pati dè 18 è, a la sal polivalant. Apré, nou ké fè, nou ni dé envité, dé moun kè nou envité, tout lé moun ki édé nou, tout la popilasion, nou envité misié limè osi, épi popilasion-la, pou nou pé ouvè festival-la. É dan on dézièm tan, nou ké ni on ti déba otou di ka, koman prézèvé lè ka an Côte sous le Vent. Nou ké ni déba, nou ni dé entèvenan, kon misié Raymond Otto é misié Sadi Calé, ki on mèt dè konférans, é nou ni osi misié Patrick Racon, ki doktè an sikoloji, é nou ké ni, nou ké ni osi popilasion-la, lé asosiasion, é pou pé palé si tèm é sijé-lasa, kwa. Anplis, kon nou sav kè Bouillante sé on komin ki ni onlo asosiasion, an ka pansé kè, an ka mandé yo kè dè vin pòté fòs a yo pou pé déba-la pé ho, kwa, pé pasé bien. Sinon, apré sa, nou ké ni on jenn Bouyantè, avè lofis dè touris, ki ké fè on, pandan déba-la ka déwoulé, ki ké fè on tablo a koté. É apré sa, nou ké fin pa on slamè ki ké vin dédikasé CD-a, an menm tan ké fè on ti prèstasion la. Festival-la, kon ou di, nou pa éséyé, kon ou di, pa lésé sèlman si Bouillante, piskè sé bien nou. É o fil dé zanné, é sé la toujou, sé éséyé mennen dan lé sèksion, mennen dan lé kolèj, mennen dan lé zékòl, pou nou pé élaji festival-la. Alò, sé pou sa, lè jédi, nou ké anlè plaj Malendure, adan on rèstoran, nou ay o Coucher de Soleil, pou nou pé fè on son tanbou lè jédi swa. É lè vandrèdi, sé a pati dè 6 è édimi di swa, nou ka fè on atélié maré tèt avè lasosiasion Acacia. Nou ké ni on moun ki konnèt maré tèt. É nou ka mandé moun-la vin, sé patisipasion 5 éwo. Épi ou pé vini épi foula, ou pé touvé foula si plas osi. É misié ké aprann yo maré tèt, paskè sa, sé enpòtan. Sinon, san oubliyé kè nou ké ni misié, nou ké ni lè group Soft apré. É apré sa, nou ké ni léwòz-la, avè lé Monza é Jenès Bouyant é dòt moun ankò, kwa, Jenès de la Côte sous le Vent, é dé moun, é tanbouyé, dé moun ki vin pòté fòs la dan léwòz-la. Nou ka kontinié landèmaten, sé sanmdi, nou ké ni on foire culinaire alantou a manjé kréyòl. Nou ké ni on ti prèstasion a on group a ka. É apré sa, nou ké ni Jacques Davila, wi, son òkès. Son òkès dè kadri, avèk dansè, komandè, tout sa, kwa. San oubliyé, a pati dè 20 è, nou ka pasé an hall des sports la. É sé la nou ka ni festival de danse folklorique et de musique traditionnelle. É dé group ki pasé kon Viard Nouvelle, le groupe Nou, é l'atelier de danse de Rosalie Réculao. É apré nou ké fini pa Kozeika, kè tout moun konnèt. Kon ou di, sé di mèkrèdi o sanmdi? Wi, sé si 4 jou. An sav sa ka mandé, mé an ka pansé nou ni moun kanmenm ki adan asosiasion-la ki dévoué. É si nou mété sé jou-la, sé pou nou pé réalizé. Alò sa nou ka mandé sé moun-la, sé vin ban nou fòs, vin gadé sa nou ka fè, paskè manifestasion-la nòmalman ké gratuit. Sé tout an onè a yo, yo ké vin épi yo ké vwè manifestasion-la ka déwoulé. Déja nou ni lokal an nou, 05 90 98 08 89, é nou ni pòtab an nou, 06 90 71 94 62.